Mainshter Maddrell, va Walter, William as mee hene, ooilley. Ooilley mygeayrt. Nee shen yn aght ta shiu ceau Doonaght? She, cha row shin ec y cheeill moghrey Jedoonee. Scammyltagh. Scammyltagh dy liooar. Nish, neayr's va mish. T'ou ny smessey na mee hene. Oh, same as ever. Va mee geaishtagh rish yn wireless, moghrey shoh. Row shiu? Va. Cre? Cre voish ren shen çheet? Oh, va shiu çheet, yn toiggal, yn. Goaill ennagh y tost. Oh, va, va sharmane mie moghrey. Did you know Clann, ayns Gaelg ny hAlbin? Ram er y radio. Row, cha nel eh goll nish. Ren mee. As hug. Jeu. Shen mie, as. Oh, va. Slaynt mie echey. Oh, ta ram Gaelg echey. Ram Gaelg, oh, ta, ta. Okay. V'eh ginsh dooin dy row eh yindyssagh, jinnagh eh fakin uss ny dyn, agh cha ren eh fakin. Nagh ren eh fakin oo rish tammylt nish. Cha ren eh fakin oo rish. Shen yn traa, shen. T'eh dooinney niartal. T'eh, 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 t'eh. T'eh 90 bleeantyn dy eash. T'eh, t'eh, t'eh. Oh, t'eh, t'eh. As dooyrt ad dy row yn Ghaelg ain mie dy liooar. Ah, t'eh, yes. T'eh. T'eh, t'eh, t'eh. Gura mie ayd, son ta ram sleih, bee ram sleih clashtyn yn recortys shoh ayns ny bleeantyn ry heet, as bee ad gra dy nagh vel shinyn loayrt yn Ghaelg dy mie, as dy kiart. As she, laik lhien uss dy ghra nish, son ooilley yn sleih, bee ad clashtyn yn recortys shoh, dy vel ny studeyryn ayns Mannin nish, dy vel ad abyl dy loayrt yn Ghaelg. Well, ta mee gra shen. Ta mee gra, ta yn tree eu's cho mie as sleih erbee ta toiggal aym, ta cooinaghtyn aym's er. Jarroo. Mie, jarroo. Gura mie mooar. Son ta ram sleih, as t'ad gra dy nagh vel shinyn loayrt eh. Oh, quoi, quoi? Sleih as nagh vel, vel loayrt eh ad hene? Cha nel, cha nel. Oh, well. Shen yn aght. Shiu daue shen. Shen, shen yn aght. Oh, ta shiu jannoo mie, as freill shiu er. Oh, nee mainyn, nee mainyn. Ta jarroo, ta shiu jannoo feer vie. As eisht, as ny cur geill da, ny cur geill daue, da'n red t'ad gra. Cha nel, cha nel eh feeu. Lebanon. Ah, t'eh, t'eh. As eisht, hie shin dys thie Mainshter Kinvig. Oh, t'eh. Jiu? Jiu, jiu, yes. As bee shiu. Vel eh cummit dys y lhiabbee? Cha nel, cha nel, t'eh goll. Oh, t'eh goll mygeayrt, vel? Goll mygeayrt, oh. T'eh mie goll mygeayrt. As eh hene, yes. Yn dooinney hene ayns shen, agh t'eh bouyr nish. Oh, t'eh, t'eh gaase feer bouyr, bouyr. As va shin pleadeil ayns Gaelg rish? Oh, ta Gaelg mie echey. Oh, Gaelg mie echey. Cha nel, cha nel coraa mie echey son yn red shen, cha nel, cha nel, cha nel gollriu hene, cha nel. Cha nel, cha nel. Yn coraa ayd's ny share. Oh, ta, ta, ta coraa mie aym son shen. T'eh yindyssagh. T'eh feer yindyssagh yn coraa ayd's son yn red shen. She. Ta'n contractor ginsh dooin dy vel eh bunnys 91 nish. Quoi, yn Verney, John Kinvig? Eh hene, she. As ayns tammylt beg, son Mee Houney, bee ad 60 blein poost. Nee. Shen traa liauyr. Traa liauyr. Shen traa liauyr. Dooyrt eh v'eh goll er eeastagh heose ayns Shetlands. She. V'eh goll dys Shetland. Ayns Lerwick, v'eh. Ta mee bunnys 75. 75, dy jarroo? Cha nel oo jeeaghyn cho shenn shen. Shen, mysh tree ny kiare dy meeghyn voish nish, beem. Bee? 75. 15. 15. Va shin briaght jeh Mainshter Kinvig cre voish ren eh geddyn yn Ghaelg echey. She. As v'eh ginsh dooin nagh row yn jishag ny yn mummig echey rieau loayrt yn Baarle rish. Nee. Ooilley yn traa. Ooilley Gaelg. Ooilley Gaelg, well. As ren ee gynsagh yn Baarle tra ren ee goll dy scoill. Nee. As dooyrt ee hene cha row fys eck c'raad hooar ee yn Ghaelg. Benainstyr Kinvig. Benainstyr Kinvig. She. Cha row fys eck c'raad hooar ee yn Ghaelg. Well, cha row my vummig as my yishig rieau loayrt monney Gaelg kiongoyrt rooin, agh ren mish geddyn eh voish shenn naunt, ta mee ginsh shen dhyt. Keayrt ny ghaa. Keayrt ny ghaa. Yeah. Ta feayraght ayns my scoarnagh. Well. Ta my coraa gaase feer raastagh. Oh, cha nel, cha nel, ta jeant. Ta'n shenn baatey elley goll nish. Quoi? Yn shenn baatey, v'eh çheet voish Nerin dys yn ellan shoh. T'eh enmyssit yn Gaelic. Clashtyn jeh'n baatey shen? V'eh schooner. Cha ren. Cuin va shen? Oh, mysh, v'eh ayns Rhumsaa. 3 mee ayns Rhumsaa, mysh. Mysh 6 shiaghtin er dy henney v'eh ayns Rhumsaa, agh. Cre v'eh jannoo ayns shoh? V'eh cur lesh sollan. Cur lesh sollan, as reddyn myr shen. Oh, v'eh cur lesh sollan voish Rhumsaa gys Nerin. Nerin. Aha. Agh nee, hie eh er yn creg. C'raad va'n creg, Walter? Ayns Nerin, boayl ennagh. Nerin. Yes, ta mee credjal. T'eh fo'n keayn nish, she, v'eh. Fo'n keayn. As v'eh. Cre va'n ennym eck? Gaelic. Gaelic? Gaelic. As v'eh jeant, shenn. V'eh jeant jeh fuygh, fuygh, v'eh. Oh, well, v'ee stiagh ayns Purt le Moirrey. Tra v'ou aeg, Ned, as tra v'ou goll eeastagh bollanyn mygeayrt shoh? Oh, cha ren. Nagh ren? Cha ren, cha ren. Va Mainstyr Kinvig ginsh dooin jiu dy row yn traa share dy tayrtyn bollanyn mie, as son eeastagh mie, v'eh ec y lhieeney. Well, ta mee clashtyn shen mee hene, yes. As yn geay share, yn geay jiass. Nee? Son eeastagh mie. She. As tra va'n gheay ayns y twoaie, cha row eh feeu goll magh. Well, ta mee clashtyn shen roie, son v'eh ro feayr eisht. Yeah, yeah. Ro feayr. Ro feayr. Ta mee er nakin shen, tra va shin geiyrt er vreck, er skeddan. Yeah. Cha ren goll geiyrt er yn boiddee. Yes. Ta mee credjal dy vel 60 acyr ayn ta feeu gobbragh. 60? 60 acyr feeu gobbragh. Ogh, t'eh ooilley ersooyl dys, cha s'aym's. Cha ren yn dooinney va ayn roish Faragher, cha ren eh cur geill erbee da. Cha ren. Va mish er y Colloo mysh 6 ny 7 bleeaney er dy henney, marish Juan Gell as Eric Cregeen, as v'eh jeeaghyn sollagh eisht, yn thalloo lane dy trustyr as Yeah. stoo. Oh, well, ta paart jeh shoh va jeant, va jeant er shen nish. Yeah. Yeah. Ta mee clashtyn va dooinney ayn tammylt er dy henney, as va ram paitçhyn beaghey shen. Nagh row yn ennym echey Garrett? Garrett, Garrett, ta mee er nakin shen. Va paitçhyn feer keoie, ta mee clashtyn. V'ad kiart dy liooar. Row? V'ad, v'ad, yeah. Tra daag eh yn Colloo, nagh vel eh beaghey ayns y twoaie? Boayl ennagh er y twoaie. Ayns Kirk Michael? Skeeyll Maayl ny Skeeyll Yurby, cha s'aym's c'raad, agh v'eh er y twoaie kiart dy liooar. Cha s'aym vel eh shen nish ny dyn, er lhiam nagh vel, son cha nel mee clashtyn yn ennym echey. Vel far-ennym echey? Cha s'aym, Walter, cha s'aym. Cha ren mee rieau fakin yn dooinney, ta mee er clashtyn. O, ta mee er nakin eh tra v'eh er y Colloo. Row eh dooinney liauyr? V'eh, v'eh. Ta dooinney ayn as yn ennym keddin ayns shen, as va far-ennym echey Moochey. O, v'eh ennym Moochey, cha row shen yn dooinney. O. Cha row eshyn Yernagh. Ta mee clashtyn tra va'n paitçhyn çheet dys Purt le Moirrey da'n scoill, v'ad roie mygeayrt yn ellan shoh gollrish conning. Quoi, yn paitçhyn echeysyn? Çheet veih'n Colloo. O, cha row ad rieau goll dys scoill ec Purt le Moirrey. Cha row ad rieau goll dys scoill tra v'ad er y Colloo, v'ad ro veg son shen. Cha ren eh fakin dagh laa. O, v'eh. Un laa nurree honnick mee, cre'n ennym echey, dooinney Yernagh shen, Mitchell. O, shen, as va'n folt echey liauyr atçhimagh, cha naik mee rieau yn lheid roie. Er y Colloo? Sheese dys ny geayltyn echey. O. Cre? O, er y Colloo. O, tra v'eh er y Colloo. Well, c'raad t'eh nish? Vel eh 'syn Ellan nish? Balley Else. Balley Else. O, t'eh ayns Balley Else? Well, ren peiagh ginsh dooys dy row eh ersooyl dys Sostyn, foddey. O, t'eh ayns Balley Else. O, well. Cha nel boayl shen feeu elley, ha? Mannagh nod eh jannoo beaghey er y Colloo, cha nod eh jannoo eh ayns Balley Else. Ta mee clashtyn shen, right? Cha nel, cha nel, cha nel. O, ta boayl mie echey ec y Colloo. Dy jinnagh eh gobbraghey. Gobbraghey. Cha row eh jannoo veg, v'eh goll mygeayrt. Harrish dy chooilley laa bunnys. Mwyllin y jouyl, voish y Keyllys dys Purt le Moirrey. Back reesht. V'eh freayll yn mwyllin y jouyl bunnys dy chooilley laa. As ta mee fakin dy vel yn baatey, yn Leprechaun, lesh Fred Faragher nish. O? Yn baatey. Yn Leprechaun. V'eh lesh Mitchell, as shen. As shen baatey mie, yes. O, t'eh baatey yindyssagh. Well, row yn baatey shen, baatey lesh Mitchell? Mitchell. Cha row. Cha row, cha row. Lesh yn Colloo. Yn Colloo, o, shen. O, shen yn dooinney ren cur yn Colloo. Shen eh. She, da'n, well, cha s'aym's quoi hene, agh va'n baatey lesh shen. Shen. Lesh y fer shen, Popplewell va'n ennym echey, no? T'eh scruit, cha s'aym's nee Popplewell ny quoi v'eh, agh ren dooinney ennagh, ren peiagh ennagh cur yn baatey da'n Colloo. She, t'eh scruit ec jerrey yn baatey. She. Leprechaun yn Colloo. O, t'eh, va shen ayns y baatey. Va, va. As t'ad freayll eh bunnys ec yn boayl t'ad genmys Cow Harbour, shen. Ta enney ayd er y boayl shen. Ta, enney mie. Enney mie. Vel ennym Gaelgagh er? Cha ren mee rieau clashtyn. Cha ren, cha ren. Cha ren, Cow Harbour. Vel James freayll booaghyn er y Colloo? Ta mee smooinaghtyn dy vel ollagh echey. Bee booa echey son bainney ansherbee. O, bee laa mooar er y Colloo nish. Ta ram kirree echey, nagh vel? O, kirree dy liooar echey. Foddee bee eh freayll goayryn son bainney. Foddee, foddee. Shen boayl mie son goayryn. Ta goayryn er. Ta goayryn er y Colloo. T'ad keoi, cha nod ad tayrtyn ad nish. Cha s'aym's shen. Bee shen mie lhieu gee. O, bee. Cha jean dooinney erbee tayrtyn ad, as goayryn. Bee. Well, well, that'll be, Thomas? That'll be Agh, t'eh toiggal mie dy liooar. O, t'eh, t'eh. T'eh loayrt rish ayns Gaelg. O, t'eh. T'eh taggloo rish. Nagh row shinyn loayrt rish? T'eh. Blein ny ghaa er dy henney. T'eh. Va shin soie er y cleigh shen as. T'eh. Gaelg. T'eh. Nagh vel obbyr erbee echey? Ec James. Ec James? Yeah. O, cha nod eh jannoo obbyr nish. T'eh shenn, moal agglagh. O, t'eh moal, t'eh. Nagh vel, o, dy laa v'ee son, o, son myr shey meeghyn. O, v'ee feer moal. As kanys t'eh now? Och, t'eh goll mygeayrt nish lesh maidjey. As shegin da goaill kiarail son nagh bee eh tuittym. T'eh dooinney doaieagh, my ta. O, t'eh, t'eh, t'eh. O, ta shin ooilley doaieagh. O, t'eh, dy jarroo. T'eh, t'eh, t'eh. Bunnys chammah as y Twoaie. T'eh. Ooilley ny faaraghyn. Bunnys chammah as y Twoaie. T'eh. O, t'eh, t'ad chammah as ny deiney voish y Twoaie. O. Ny faaraghyn, kiart dy faaraghyn, t'eh. O. Well, ta shin jeant ny faaraghyn, yes. O, t'eh, dy jarroo, t'eh. O, t'eh. O, t'eh. Cha bee eh foddey nish derrey bee ny joarreeyn çheet voish Sostyn. O, bee, bee, o, ta gyn y... Vel oo goll dys yn çheu twoaie, Manninagh? Cha s'aym's, son cha ren mee rieau clashtyn un oor. Well, my ta shen, neem's çheet dy chur shilley ort. O, neem's, yes. And then, cha s'aym's, va mish shen nurree, ram. O, va, va, dy jarroo. Dy jarroo, yn Ghaelg. As on mee. Jarroo. Neem goll, my yinnagh oo çheet dy chur lesh mee seose. O, yes. Ooilley laa. O, b'laik lhiam jannoo shen, yes. Tra va mish shoh, ta mee, my cur lesh. T'eh just feer trome. O. Goll seose cronk. So, as ta dooinney voish Nerin, ta dooinney Oscar Mac Uilis, va eshyn heose shen nurree, va, nurree, shen nurree. Ta eshyn çheet voish tammylt beg nish. Vel eh? Shen, shen, t'eh çheet shoh. So, so, so. Jerrey souree. She, jerrey yn souree. Jerrey yn souree? O, nee, cha nee eh çheet nish. Cha nel. O, va mish smooinaghtyn dy row eh çheet moghey. O, cha nel moghey. As neem's cur lesh eh heose shen, dy chur shilley ort. O, va shen, no, no, we can still do. Row eh shen, no. Cha row fys echey quoi. Cha row fys aym's quoi v'eh. Nagh row? Ren eh goll, just, va mee goll thie. As dooyrt mish red ennagh rish. Ayns Gaelg. Ayns Gaelg. Cre dooyrt eh? As shen ayns Gaelg. Did you read it, Jim? T'eh, t'eh, ren mee geddyn fys quoi v'eh. O, ta Gaelg mie echey. O, ta. Ta, ta. Gaelg Yernagh as Albinagh, as... Yeah. O, ta, ta. Yn clag bwoalley 7 er y clag. Bee shen, bee shen currit sheese son dy bragh as dy bragh. Bee, bee. Well, bee ny sleih gra, o, well, ta clag oc ansherbee. Oh, right. Cha nel ad fegooish y traa. Cha nel, yeah. Sheese son dy bragh as dy bragh. O, bee. Yeah, yeah. Bee. Bee. Vel monney partan goll mygeayrt? Cha s'aym's, cha nel mish goll sheese monney. Yeah, oh, fine, oh. Close nish, you know, more. Mysh 3 shiaghtin er, ren dooinney cur lesh daa partan ayns shoh. Ren? V'ad feer vie. O, t'ad mie. T'ad mie. As gimmee neesht. Gimmee, gimmee, t'ad mie. O, t'ad ro deyr, my ta. O, ta. Gimmee. O, t'ad mysh 4 skillin y punt, ta mee credjal. Vel? Gimmee. Gimmee. Well, as shen skillin. O, ta. As ta braddan 6 skillin as 6 ping y punt. Vel monney braddan goll mygeayrt? Cha nel, cha nel, cha nel veg mygeayrt shoh. Cha nel veg mygeayrt jiass? Cha nel, cha nel, cha nel awin skilley shoh son, cha nel. Skilley son. Ta ram ayns Baie Rhumsaa. Ta? Ta ram jeu ayns Baie Rhumsaa. Nish? Yeah? Ayns y sourey. O, ayns y sourey. Vel ad goll sheese ayns yn awin? O, bee ad goll sheese ayns Balley Cashtal as... Bee. As Doolish neesht, as Doolish. Cass ny Hawin. Cass ny Hawin, shen yn boayl share, t'ad gra. Yeah, t'ad gra shen. O, va mee magh er Counara lesh line, eeastagh braddan mennick. Yeah. Ah, t'ad ooilley ro deyr jiu son, o, cha jean yn argid ree. Cha jean, cha jean. As cre ta shiu coontey jeh'n emshir jiu? Cha nel mee coontey monney jeh. O. Ta shin goll dy gheddyn caghlaa. Ta shin goll dy gheddyn palçhey geay as fliaghey. Roish yn moghrey. As red erbee elley? O, cre'n, cha nel shen dy liooar dhyt? Dy liooar dhyt. Ta ram bodjallyn mygeayrt nish, you know? O, ta. Well, ta'n aer bunnys coodit. Bunnys coodit. Well, ren mee fakin yn ghrian moghrey shoh. Agh cha row eh jeeaghyn mie. Cha row eh son foddey. Jeeaghyn ro gial. V'eh gial bane. Shen drogh cowrey, nagh row? Drogh dy liooar. Va peiagh ennagh briaght jeem ayns shen laghyn shaghey, dy yeeaghyn row ad freayll yn Gaelg goll foast, as dooyrt mish dy row, as dooyrt yn fer, quoi ta taggloo ish, as dooyrt mish, fer enmyssit Faragher, as fer elley enmyssit Radcliffe voish Rhumsaa. V'eh goaill yindys dy row deiney aeg abyl taggloo eh. Abyl taggloo eh. Quoi ta shen, ayns shoh? Cha s'aym's quoi v'eh. Joarree? Cha nel eh joarree, deiney va. Well, t'eh ny smoo na shinyn, yes, t'eh. Paul, ny smoo na shinyn. T'eh mysh 60, dy licklee. O, t'eh, t'eh. Agh cha nel mish, cha nel ad çheet yn raad aym's, my ta. Cha nel, cha nel. Well, cha nel fys aym's kiart dou gra ish. T'eh, no, well, we call it out. O, nee mayd freayll ee bio choud as ta shin abyl. Choud as ta bio ayn. As foddee bee ny paitçhyn ain hene, bee adsyn abyl dy loayrt neesht. Shen, o, foddee dy bee, foddee dy bee. That was jigging, man, you know.